Oke, ini adalah segmen terakhir di Kawanua Baku Sedu, Lawa. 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 Ha. Weh. Aduh, ada hal lain rupa. Lain. Ada rupa suara. Cewek. Tapi siapa? Aduh, merinding, eh. Somakang, somakang. Ih, tidak. Torang ada lagi yang mendampingi. Nah. Yang paling cantik di sini karena ndak mungkin bersaing deng torang yang memang lebih cantik. Iya, kecuali ngana dulu tuh. Ada Kakak Gina menemani torang di Kawanua Baku Sedu. Situasi komedi, insert komedi, ya. Sebenarnya lagu kita ada pelonco kali ini. Harusnya kita yang pelonco pa ngoni. Iya. Sekarang iya, harus. Torang. Karena senior kan, torang. Ya, nyanda sih, bukan pelonco. Apa dang? Ini hanya main-main saja torang di sini. Ah. Nah, karena torang pe kerja ini cuma kerja, bukang main-main, ya. Torang pe kerja memang main-main. Iya. Torang dibayar untuk bermain di sini. Bermain. Tapi serius, tapi serius torang biking ini. Torang jelaskan lagi ya, kalau ada sobat Kawanua yang baru bauni ini Kawanua Baku Sedu, torang jelaskan lagi improv komedi, situasi komedi ini seperti apa. Nah, jadi torang akan membuat situasi komedi dan kata-kata di situasi itu, nanti ada kata-kata yang diselipkan. Diselipkan. Torang ambil dari sini. Ambil dari sini. Ya, di sini so ada kertas yang berisikan kata-kata mutiara. Iya, kata-kata misteri. Iya, kata-kata misteri, ya. Misteri teks, asik deh. Jadi misalnya contoh begini, depe situasi, torang biking situasi baru pulang liburan. Asik. Torang tiga ini baru pulang liburan. Ini akhirnya langsung, ini langsung. Depe tangan begini terus, kang. Iya, begini terus. Memang. Soalnya dia kalau ndak begini, dia, depe baterai di belakang habis, Kak. Baru kalau di rumah, ba begini, sorry ya, kang. Ba DJ, kang. Mau baso maksudnya. Eh, Kak Akang dang. Jadi sampe di mana tadi? Iya, sampe di holiday. Sampai di begitu. Holiday, oke. Ini lagi ada kaluar juga lucu. Jangan. Kalau ndak ada Kak Gina, torang. Jadi, torang langsung beking saja depe situasi komedi. Baru pulang liburan, jadi contohnya. Torang baru pulang liburan dan torang ini batamang. So batamang lama torang. Lama sekali. Dari masih TK. Kita deng dia TK, ngoni dua baru baku dapa SD. Ya. Oke, iya. Oke, jadi torang jadi satu SD, torang tiga. Nyanda. Ah, nyanda, ndak apa-apa, lanjut. Iya. Lanjut. Dan torang baru pulang liburan, torang nongkrong bareng ini di kafe ini. Kafe. Oh, ya, depe situasi. Liburan dari mana dulu? Nanti depe situasi yang terserah. Oke. Oke, kalau begitu situasi komedi, torang mulai action. Oke. Dari liburan dari mana kemarin, Bro? Oh, kita kebetulan kemarin ada liburan di Kapadokia. Kapadokia. Waduh. Kita dari Mesir. Di Mesir kita. Di Mesir. Mesir. Nah, da ba cari apa di sana? Kabupaten Tilongkabila. Tidak ada. Mesir, di Mesir ndak ada kabupaten itu. Pokoknya kita di Mesir, kong kita di sana ada makang, wih, makanan sadap. Makanan sadap. Depe makanan pe nama apa, Bro? Ini depe nama makanan. Telepon KPK. Kenapa? Ya, ndak, ya, bukang begitu. Makanan apa itu? Bukang, bukang. Sebenarnya sementara makang, tapi tamang bilang, "Eh, nga telepon akang nang KPK." KPK. Lantaran? Anggota KPK juga kan. Apa itu KPK, Bro? Komisi Penyiaran. Komisi. K. Penyiaran. K. Kotamobagu. Tapi bukan, bukan. Cabang di mana itu? Cabang di mana? Jadi dorang bilang telepon kata dulu. Kita telepon, no, begitu. Kalau Kak Gina da pasiar di mana ini? Kalau kita, kita ada pasiar di Israel. Israel. Widih. Sadap, eh. Ada apa saja di Israel? Nah, kan sekarang lagi tren toh, museum dang ada di Holocaust. Iyo, di Tondano. Dekat ta pe rumah. Museum Holocaust. Iyo. Pantasan dapa lia antik sekali kali. Baku dekat di museum kata kan. Nah, kong ada apa di sana, Kak? Di sana ada babalia, no, tanah perjanjian tuh. Betul, promised land, kang. Torang mesti datang lia. Apalagi kalau di Muslim kan salah satu rukun tuh mesti jaga pigi. Kalau dorang ke Mekah, Mekah, sama deng torang juga Kristen begitu. Itu dia. Memang torang basudara memang. Sudara torang Kristen dan Muslim. Ini torang tiga jadi contoh kerukunan, kan? Toleransi. Karena kan torang Indonesia ini adalah masyarakat yang sangat plural. Betul, ya. Cuma Kak Gina belum cabu kata di dalam sini. Dari tadi. Torang ada tunggu kapan, di mana dia mau masuk. Sekarang kita bingung ini, mau mulai dari mana. Nah, Kak kan ke Israel. Di Israel, Kak, ada naik apa? Nah, ada naik apa? Iya, ada naik apa? Oh, iya, tunggu. Naik apa di sana? Naik apa coba? Nah, torang lia. Coba torang lia, ada naik apa Jadi Kak Gina ini dia ke Israel, terus Ganti lain, dia, jo. Gak apa-apa, dia ada naik. Jadi Kak Oke, jadi Kak Gina di sana, itu udah pasti ya. Ah, terus naik. Ya, nda, kita nda naik. Oh, enggak naik. Kalau di sana ya naik apa no? Unta. Naik. Eh, bukan. Kalau di Mesir kote kang. Naik, tetap naik apa? Kendaraan. Kendaraan online. Online terus. Cuma kok waktu itu begini, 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 jadi Kita penasaran dia ada naik apa, so kuat. Ada naik ojek online toh. Kong tapi dompet tatinggal. Akhirnya. Tinggal akhirnya. Nah, jadi kita bingung mo bayar bagimana ini, tapi dompet tatinggal. Terus kong cuma bajalang sandiri, toh? Iya. Terpaksa langsung. Paksa. Modal ludah. Oh, modal ludah. Jadi di Israel pake bahasa Israel aja. Iyo, no, maksudnya modal ludah. Oh, bayar dulu udah jelaskan. Jadi. Bukan begitu. Modal ludah itu Pasti dong. Torang menjelaskan dang toh, menjelaskan. Jadi minta tolong. Dan akhirnya dorang tolong pa Kak Gina. Iyo. Sama no, betul. Iyo. Akhirnya Kak Gina dia antar ulang ke hotel. Iyo. Begitu. Jadi Kiel dari mana? Kalau kita waktu di Kapadokia, Oh, nga ke Kapadokia. jadi Kapadokia Ada itu kan baku dapat dengan Mas Aris. Kebetulan Mas Aris ada baku dengan Tante Lala. Oh. Ya, jalan-jalan dong di sana. Depe tinggi winggi dong ada. Nda ada, cuma kebetulan Tante Lala dempel. Oh, ini no depe. Sama kang, mirip. Cuma si Tante Lala, Po warna merah, Kak. Ah? Po warna merah. Iyo. Berarti Oh, ini. Iya. Pas torang udah bajalan-jalan, jadi torang masuk di salah satu restoran. Salah satu restoran Rumi itu terkenal di Kapadokia. Oke. Nah, di situ torang makan makanan yang paling best seller. Tu makanan pe nama, makanan pe nama itu pe nama meja biliar. Wow. Jadi ngoni makang meja biliar. Meja biliar. Kamai, Pak, nya heran, nya heran. Cocok. So, itu depe badan begini. Oh, body shaming. Kan ada bilang badan begini. Oh iya, nggak apa-apa. Dia nda bilang mengandung gode. Kata-kata, iyo, nyanda. Itu saya bilang. Itu saya bilang. Contoh, kan? Contoh, oke. Nggak apa-apa, yang penting torang bahagia. Iya. Oke. Cuma kita di Mesir, abis kita ke Mesir, kita langsung pindah negara lagi. Oh, begitu. Jadi kita bukan cuma satu negara, kita ada naik pesawat. Pesawat apa itu? Di pesawat kita baku dapa deng tamang lama. Ada sementara bawa-bawa barang, yang dia ada bawa telur asin. Oh, wajar. Wajar. Masuk akal. Wajar. Masuk akal. Kenapa Anda dapat kata-katanya gampang sekali? Sepertinya curang ya. Wajar. Dia so tau, Kak, depe lipatan. Kan nda musti kata-kata itu harus normal, dengan aman. Kalo yang nyanda aman, tadi baku dapa deng dia, kong dia terjun payung. Pas dia terjun payung, jatung di. Nah, ini yang nyanda aman ini. Dia jatung di kena sariawan. Tidak aman. Tidak aman dan tidak masuk akal. Iya. Iya, betul. Masa Dia jatuh di Kena sariawan. Mungkin jatung lantaran dia ada sariawan. Oh, mungkin pas dia jatung dia kena sariawan. Iya, itu mungkin pokoknya begitu. Betul, betul. Ya, itu dia. Jadi waktu kalo ini libur di Mesir, kita kan bilang di Israel mah baku dekat Israel tuh, iya kang, sebenarnya kang. Baku dekat. Cuma nya baku dapa, nya batelpon kwa. Nomor so ganti, kang. Iya, so ganti. So ganti nomor baru. Oh iya, nanti. Belum tahu. Nomor baru. Oh, berarti Kak ada pinjol kang. Sorry eh. Sorry. Biasa kan orang-orang yang kena pinjol ganti nomor. Iya, dan WA-nya nyanda ada foto. Kan ada foto. Bukan, bukan begitu, bukan begitu. Ganti nomor lantaran Lantaran apa? Ganti nomor lantaran torang lia. Ini bahaya ini kalo lantaran bagus. Bahaya ini kalo Rizal batulisan. Nah, Oh, ganti nomor lantaran nasi jaha. Gara-gara nasi jaha. Aduh, itu no. Ganti nomor, kasihan. Orang lain ganti nomor gara-gara baku marah. Orang jahat. Orang jaha atau mungkin dia pe privacy. Atau mungkin waktu ada makang nasi jaha, memang jaha betul dang dapa itu. Siapa kena gigi di sablah situ pa kita? Nyanda, pas dia gigi tu nasi jaha, dia gigi bale. Pokoknya begitu, sebenarnya kata depe penyebab karena kita pe ganti nomor nasi jaha. Waktu itu ada pesan nasi jaha. Pesan nasi jaha toh, kong so pesan banyak sekali, satu kali 10 bulu toh, mo pengucapan. Ya, satu torang ja pengucapan musti, doh, musti basadia bae-bae. Masih nyanda masuk akal sih. Orang Nah, ada pesan nasi jaha 10 bulu pa tu tamang toh. Kong tau-tau lupa bayar. Oh, begitu kan. Jadi terpaksa dia ganti nomor. Cuman ya, kita lihat ini. Penipuan masuk itu ya. Nyanda. Memang kita lia Kak ini pintar memang. Pintar-pintar mo putar bale. Nyanda, nyanda. Baku sedu. Nah, kita komang beda. Waktu di Kapadokia, baku dapa dengan Mas Aris dengan Tante Lala. Torang bajalan. Sampe di jalan, widih, kong torang singgah no di tampa apa tu depe nama. Di situ ada jual. Dorang jual Apa, men? babi undur. Itu bagaimana itu? Babi undur tu bagaimana? Babi yang ada bamundur. Eh, sini Nah, tadi babi bajalang mundur. Oh, babi bajalang mundur. Ada pasang gigi atrek. Nah. Iya, itu lah. Iya, baru betul ada pasang gigi atrek. Makanya sementara dia mundur ada babunyi tit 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 tit. Boleh, boleh, boleh masuk. Boleh. Iya. Tunggu, tunggu, tunggu. Sebenarnya apa depe alasan ngoni suka liburan dang? Kita kasih abis doi terlalu banyak kan. Oh. Waktu kita ada Spend money eh. Kita ada pigi di bank, ada salah satu bank kita ada pigi akang. Waktu mo cabu doi, kita lia dorang pasang foto-foto begitu, poster dang. Lukisan-lukisan. Wih, gaga depe lukisan. Lukisan ini. Stick PS. Aduh, waduh, waduh. Aman, eh. Aman, aman. Nggak apa-apa. Iya, aman. Deh. Ada kayaknya suka stick PS nih. Ada lagi depe di sablah, dorang ada pasang. Kamu aja cabut. Ada poster lagi di sebelah. Di sebelah depe poster apa? Bakso tikus. Di bank. Bakso tikus. Masa di bank buat pasang-pasang begitu? Ya, kita juga nintau, Kak. Iya, kita pernah ada pigi di bank. Pas pigi di bank kita mau ambe doi. Pas kita ambe doi, dorang ternyata dong kasih bukang doi. Dorang kasih Kasih apa? Dorang kasih oli samping. Dorang kasih oli. Mungkin karena depe muka-muka montir, so kan? Muka, iya, betul. Jadi pas Bukan montir. Pak, apa dang? Mo tarek doi, nga ganti akang dulu tu pe oli. Cocok, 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 cocok. Gitu konsepnya, Pak. Aduh, kasiang. Kak juga pernah pigi ke bank? Iya. Pasti pernah dong. Pernah. Pasti pernah. Pernah, lebih tepatnya pernah kerja di bank. Oh, pernah kerja di bank. Jadi bank apa depe nama? Orang lia tu bank. Oh, Kak Gina pernah kerja di bank. Tu bank, kebetulan depe nama bank agak panjang. Aduh, ada nama bank ini panjang kayaknya. Tu Bank apa? tu bank pe nama. Yang ngana pe muka. Aduh, Tuhan. Nama bank. Wah, mau ke bank dulu. Mau ke bank. Ke bank mana? Titip dong. Bank ngana pe muka deh. Siapa yang tulis itu kan? Ada salah, ada pemarah kan dia. Iyo. Aduh, kasiang, kiapa ada ni nama bank bagitu. Itu kayaknya dia pe. Cuma ada di dunia baku sedu. Iya, itu. Ada di dunia baku sedu yang cuma ada di Kawanua TV. TV. Iya. Yoi. Terima kasih Kak Gina so menemani torang di situasi komedi kali ini, improv komedi ya. Iya. Oke, udah cukup sekian untuk Kawanua Baku Sedu hari ini. Terima kasih banyak buat kalian semua yang so bauni Kawanua TV dari awal, dari pagi sekali. Dari pagi sekali. Subuh-subuh eh. Iya, subuh so baantri mau bauni Kawanua Baku Sedu. Jadi kita so nya makang-makang lantaran da tunggu-tunggu. Nanti mau mulai jam 7. Karena Kawanua TV adalah satu-satunya TV Yang sangat dikangenin ya. digital itu yang ada di Sulawesi Utara yang mantap. Jilat. Supaya dapa pangge ulang. Begitu kan. Terima kasih juga buat Kak Gina ya, sukses selalu. Terima kasih. Ya. Iya. Kiel juga terima kasih. Thank you, guys. Ini juga terima kasih. Nanti torang baku dapa ulang minggu depan ya. Tetap di Kawanua TV, Kawanua Baku Sedu. Lawa, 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 ha. Mantap.